Buangh mbuo mienh muoz oc, aengx caux mbuo duqv jiu tong nyei naaiv, gorngv taux mbuo nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, mbuo sienx Tin-Hungh daaih maaih ziex nyungc jauv mbuo ih zanc naaiv Ging-Sou gorngv nyei ziangh hoc corc mv gaengh taux, maaih ziex nyungc yiem nqa'haav hingv mbuo hnamv daaih mv gaengh taux lorqc. Mv baac maaih deix mienh muoz mv hitv cuotv daaih hnangv janx gorngv nor heuc, heuc jienv, gong-gong nyei, ngopv-ngopv nyei heuc jienv, naaic gaax zoux haaix nyungc Tin-Hungh maiv tengx yie, zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv njoux yie, zoux haaix nyungc Tin-Hungh mv tengx yie mbuo mv deix baengc zingh oc. Yie gorngv taux naaiv deix Covid, nduov, 19 naaiv oc, norm baengc yiem Zong Guoqv cuotv daaih naaiv, zoux bun lungh ndiev mienh, mv daan lungh ndiev mienh hnangv, mbuo Iu-Mienh naaiv zoqc nyei, mv baac mbuo maaih camv nyei mbuo nzauh heix haic norm baengc. Naaiv Ging-Sou gorngv maaih ziex nyungc jauv oc. Mv daan naaic hnangv, naaiv coc hoc deix baav mv gaengh hiuv duqv gorngv, dongh Ziouv gorngv wuov deix sic wuov ndongc haaix seix ndongc haaix siem. Mv baac ninh gorngv ih zanc dongh mv deix mbuo mangc jienv naaiv deix biouv naaiv oc, maiv jaax-zinh naaiv yie mbuo naaiv deic-bung ih zanc naaiv, dongh mv deix biouv naaiv, mv nyungc biouv naaiv hnangv daaih mbuo mangc zien nyei, mbuo mangc baav deix zien deix, mv nyungc biouv naaiv, naaiv ih zanc naaiv yiem yie mbuo naaiv mv maaih jaax-zinh naaiv, maaic mv duqv, ndortv huv nzengc aqv. Mv baac Ging-Sou gorngv maaih norm ziangh hoc ngorc hnaangx nyei ziangh hoc liemh mv deix naaiv mv maaih nyanc. Mbuo hiuv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv nyei sienx Tin-Hungh. Taux maaih hnoi nzuotc baav mbuo haih nyanc nyungc ga'naaiv biouv, corc lorz mv duqv nyanc. Naaiv Ging-Sou gorngv nyei siem haic, domh naanc zingh, 7 hnyangx nyei domh naanc zingh, mv deix mbuo corc mv gaengh hiuv duqv gorngv ninh hnangv haaix nor. Mv baac coqv hoc maaih diqv dien mueiz naaiv hnangv, mv baac maaih deix longc qaqv jouh Tin-Hungh aqv. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh ninh bun mv deix sic cuotv daaih bun mbuo nyei sienx fim, mbuo baav mbuo sienx Yesu nyei mienh fingv jiex daaih. Yie buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung, ninh mbuo longc qaqv heuc, tov Tin-Hungh tengx, yiem wuov domh jai-horngc, domh jauv-caax, daux gaux jouh Tin-Hungh, houv, heuc nauc-nauc nyei, heuc Tin-Hungh tengx. Mbuo maiv gamh nziex haaix nyungc, kungx gamh nziex Tin-Hungh hnangv. Yie mbuo mv qiemx zuqc haaix dauh, yie mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv. Ninh mbuo hnangv nor heuc. Tov mbuo mienh muoz, ih hnoi mbuo buatc taux Tin-Hungh zoux nyei sic corc mv gaengh cuotv, mv baac mbuo corc ndongc naaiv nyei gamh nziex, mbuo nyei sienx fim corc ndongc naaiv nyei hei. Zuov taux wuov norm ziangh hoc, yie sienx gorngv hnangv Ging-Sou gorngv nor, cingv daaih nyei mienh camv, mv baac ginv daaih nyei mienh zoqc. Se dongh naaiv ninh gorngv, E^li^yaa yaac fih hnangv nyei oc, hnangv longc, nduov, siang nyomx cuqv nor, jaauh maux zorqv cuotv mingh, jaauh wuov deix siou jienv, maux wuov deix zorqv cuotv mingh. Hnangv mienh mborqv mungz, Yesu gorngv mborqv mungz zorqv duqv mbiauz nor, benx wuov deix longc, mv benx deix zorqv guangc mingh. Hnangv nor taux norm ziangh hoc mbuo za'gengh seix haic. Yie ganh yiem naaiv, yie naaiv gorngv, mv baac mv hiuv duqv gorngv yie diev duqv hingh mv hingh. Lungh zaangc Diex, tov Tin-Hungh meih tengx yie bun yie haih diev duqv hingh hnangv nor mbuox Tin-Hungh. Yesu aah! Meih nzaaux nyei zuiz, meih ginv yie cuotv daaih, yie benx meih nyei cing-nzengc naamh nyouz mi'aqv. Meih oix zuqc goux longx yie, bun yie diev duqv hingh dongh meih gorngv mv deix sic. Naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo lungh ndiev mouz dauh mienh. Orn hnyouv mbuo, tengx mbuo mouz dauh bun mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv gan longx Tin-Hungh, mv dungx gamh nziex. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv duqv mbuo oix zuqc mbingh dingx hnangv janx nyei waac gorngv mbingh dingx, oix zuqc dingc hnyouv, oix zuqc zunv dingc hnyouv kaux Tin-Hungh. Mbuo mv dungx huaang, mv dungx gamh nziex oc, mienh muoz. Tov Tin-Hungh ceix baengh orn ceix fuqv bun meih mbuo dauh dauh dongh wuov mbuo gamh nziex nyei mienh, mau nyei mienh. Tov orn hnyouv mbuo, tov Tin-Hungh tengx mbuo jiez sin daaih bangc kaux Tin-Hungh, mv dungx ndongc naaic nyei gamh nziex. Gamh nziex se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Ging-Sou gorngv hnangv nor, gamh nziex nyei jauv se yiem mienv fai yiem Saadaan nyei eix fai yiem baamh mienh nyei eix hnangv. Gamh nziex nyei jauv se mbuo kungx gamh nziex zuqc Tin-Hungh dingc zuiz mbuo. Mbuo zoux dorngc Tin-Hungh dingc zuiz, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc, zuqc diev dongh mv deix kouv naanc, mbuo diev mv hingh ndortv deic nyuoqc wuov nyungc hnangv. Mbuo zuqc sienx wuonv, kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo mv dungx gamh nziex haaix nyungc. Gamh nziex Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Kaux bangc Tin-Hungh, kaux bangc Ziouv Yesu tengx mbuo, mbuo maaih qaqv diev duqv hingh. Mienh muoz, laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, aengx buangh mbuo yiem da'nyeic hnoi, da'nyeic norm video. Laengz zingh camv oc.